Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аефир аҟны иҟоуп Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара «Оперативтә хҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿы аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Декабр 15 рзы оперативтә информациа анагӡараан Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа алинеитә усбарҭа аусзуҩцәа дааныркылеит октиабр 10 раахыс ареспублика ашьаус закәан еидкыла актәи ахәҭа 99-тәи ахәҭаҷ, ауаҩшьразы изышьҭаз, 1967 шықәса рзы ииз Асланиан Валери Иури-иԥа. Ацәгьоура аҭыԥ аман октиабр 9 ауха Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭан. Усҟан аишьцәа Асланиан еидтәаланы ишеицыржәуаз аҭыӡшәа рылеибахит. Уи иахҟьаны, 1967 шықәса рзы ииз Асланиан Валери Иури-иԥа иашьа, 1969 шықәса рзы ииз Асланиан Вартан Иури-иԥа, ҩынтә аҳәызба илеиҵеит. Вартан Асланиан иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны агәыӡератәи ахәышәтәырҭаҟны иԥсҭазаара далҵит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр арҩышьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа оперативтә информациа анагӡараан еилырхит хыԥхьаӡара рацәала асинтетикатә рҩышьыга. Декабр 15 рзы аҭҵаара-акриминалисттә центр аҟны иԥшааз арҩышьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз шьақәырӷәӷәан. Уи акапан 12,36 грамми ыҟан. Ари арҩышьыгатә маҭәашьар идырбалеит Тҟәарчал ақалақь аҟны инхо, 1984 шықәса рзы ииз Углаа Џьумбер Сергеи-иԥа. Иара даанкылан аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Мысраҟны. Анаҩс амаҵзуратә уадақәа руак ахь днаган, анаԥшыхәыҩцәа алархәны деимдан. Атәылауаҩ Углаа идгалан ихала ицәыригарц, ус еиԥш имазар, зеикәыршара азин ыҟам арҩышьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа. Иара уи мап ацәикит. Аха игәаҭараан идбалан цаха еиқәаҵәала иҿаҳәаз аилаҳәарақәа ҩба. Иаанкылаз урҭ ҵәахны иман ҵаҟатәи ицәамаҭәаҟны. Аилаҳәарақәа аныхдыртла, амилициа аусзуҩцәа уа ирбеит маҷ-маҷ еихшаны иҟаз, ишкәакәаз илагаз амаҭәашьари, насгьы ацеллофан илаҳәаз, ацәҵышԥшра змаз амаҭәашьари. Анаҩс изыцҵаз аҿахәҿыхраан атәылауаҩ Углаа аилыркаара ҟаиҵеит. Уи шиҳәаз ала, идырбалаз арҩышьыга метадон иара Шәача ақалақь аҟны иааихәеит, ихаҭа иакәзар арҩышьыга лассы-лассы идикылом. Џьумбер Углаа анаркологиатә диспансер ахь днашьҭын амедицинатә ршаҳаҭра иахыжьразы, аха иара абиоматериал аҭара мап ацәикит. Декабр 15 рзы аҳҭнықалақь аӡбарҭа ақәҵарала, Углаа амедицинатә ршаҳаҭра ахысра мап ахьацәикыз азы, хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩын, аамҭала ауаҩы иаанкыларҭахь днаган. Уи имхыз арҩышьыгатә маҭәашьар афакт азы изакәанымкәа арҩышьыгатә маҭәашьарқәа хыԥхьаӡара рацәала раахәара, рыҵәахра, рылагаҩагаразы Џьумбер Углаа иганахьала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаус еилыргара аусбарҭа ашьаус хацнаркит. Иара иганахьала ахьырхәра азҵаара аӡбара иаҿуп. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь декабр 17 рзы адырра ҟаҵан ахатә мазара шӡаз азы. Амилициа аусзуҩцәа иаарласны имҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны, ахатәы ҩны аҟны игылаз автомашьына «Шкода» аҟынтә аԥара иӡеит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны даанкылан Дранда инхо, 1986 шықәса рзы ииз Ҭарба Асҭамыр Надар-иԥа. Оперативтә-усҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа рынагӡараан ишьақәыргылан иаанкылаз убасгьы даҽа цәгьоурак шыҟаиҵахьаз. Иара убасгьы Дранда аҳаблаҿ даҽа хатәы ҩнык аҟынтә анхамҩатә мыругақәеи атехникеи ӡаны игахьан. Асҭамыр Ҭарба анаркологиатә диспансер аҟны амедицинатә ршаҳаҭра дахыжьын, уа ишьақәыргылан иара арҩышьыгатә маҭәашьар метадон идкылан дшыҟаз. Ҭарба аамҭала ауаҩы иаанкыларҭахь днагоуп, аусҭҵаара мҩаԥысуеит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ахара ирыду изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит, аусӡбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Ареспублика амҩақәа рҟны аҭагылазаашьа. Иаҳхысыз амшқәа рзы иҟаз амшцәгьақәа раан, аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амашьына аԥсҟы зку зегь рахь амҩақәа рҟны агәҽанызаара аадырԥшырц аҳәара ҟарҵон. Аха ус шакәызгьы, ауаа рыԥсыҭбара зцыз амҩатранспорт машәырқәа аҭыԥ рыман. Убас Гагра араион амҩаду хадаҟны автомашьынақәа «Мерседеси» «Хундаии» еидыслеит. Уи иахҟьаны, «Мерседес» аԥсҟы зкызи автомашьына «Хундаи» апассаџьыри ироуз ахәрақәа ирхырҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит. Иара убри аҽны Гәдоуҭа араион аҟны амҩатранспорт машәыраан ироуз ахәрақәа ирхырҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит амашьына «Сузуки» аԥсҟы зкызи уи ицҭатәази. Убасгьы ҩыџьа ахәыҷқәа еиуеиԥшым ахәрақәа рыман ахәышәтәырҭахь инаган. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амҩақәа рҟны ашәарҭара аԥырҟәҟәааразы аусмҩаԥгатәқәа ирҿуп. Амашьына аныҟәашәа арццакра, амҩаҟны аиԥхныҩлара, уи иалҵшәаны амашәыр. Амашьынарныҟәцаҩцәа, шәахь аҳәара ҟаҳҵоит шәхи ишәыцныҟәои рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭашәмыргыларазы. Автомашьына аԥсҟы зку дарбанызаалак амҩаҟны даара агәҽанызаара ааирԥшуазароуп, насгьы амҩатә ԥҟарақәа дрықәныҟәозароуп. Иуадаҩу амҩатә ҭыԥқәа рҟны имырццакыкәан аныҟәара, амҩатә дистанциа акра, ашәарҭадаратә маҟақәа рымӷаҵара, алашарақәа рхархәара, ахәыҷқәа машьынала рлагаҩагара аԥҟарақәа рықәныҟәара ашәарҭадара аԥырхуеит. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.